Lambida chatlakpa matamda eigi ihan hanba oja Jenpu ko, magi studio eina hek changkhibadagi manasu yamna support touraga paisa haibagi adu hai de. Nanggi hanna music loisillaga paisadi konna tousi, paisagidi natte, nanggi khonjel nungsi semba yagani amaina eingonda sumaina hairaga eisu wakhalse eidi tasengna love song saknaba. Madam Jinaga ibanise sakna iseisu loina iseisu ei ibane. Adu matamda thawaise yam nungaitabako, nupiga kainage kainage toubako sengbako. Adudeina eina wakhalse honglaga. Adugi iseigi releasese loina mangkhraba, eingonda kokta karimta yaodrabako. Eina si khallakpase ei nungdangse tumdre. Kariginо eina ei isagi isei eina release phajana iba iseise mangkhre. Kaothokkhre. Adu Ishworgi wahei, Ishworgi thagatpagi isei ngakta eingonda sumaina bluetoothkumna thoklakpa nakongsida. Adum memoriesi adum changlakpako. Adeidagina eise sumaina houraga oja, ei isei ama sakchage haire, gospel ama saklakke haina oja Jenpuna phare adudi houro haina iyamba ngasai phajana isei sakpa eingondagisu senior eigi auntygi machani, Mongsangda yum panbani. Aduga Lapjoi Mongsang mahaknasu tungda sembi, eina release pikhi. Adu ibani semminnei. Aduga sidi phajarena nahan covid laktringeidagi semdi semhourabani iseise. Adu problem yam leirabanina aduna eigi oja Jenpu mahakse ngasi lakkadoubani, adubu mahakse hospitalda leiye, aduna ma ei lakpa ngammaroi haina mana ngasai phone touraga houjik ma hospitalda leiye, mayam lakpibasingna prarthana toubiyu haiba eigi request. Thank you. Aduna houjikna eigi second suba music director ming oina panja eigi inaosu oi, marupsu oi, oja Tomlen, Tomlen Seikho eigi directorni, music director. Mana si certificate asi loubinaba ningsingjari. Tomlen. Mayam khubak khuba amta pibiyu. Mahaksu computergi engineeringni, mangonda khangdaba leite. Houjik eikhoi Rongmeigi, Tangkhulgi, Chirugi loinamak houjik isei phaogatliba mayamse music isei mana sembagi magi khuttagi thokpani. Aduna mayam keigumba isei semningba leirasu oja Tomlen Seikho mase Dolangdagini. Aduna houjik magi studiosina Nongsai Chiru Loukoi Pat manakta houjik leibani. Thank you. Anisuba, ahum subana eigi marupsu oiba, matam khudingmakta masu wakhal chaothokpiba camera, videographer, editor, editorsu oi, cameramansu oi, videographersu oi. Ming oina panjabada Paguang Dangmei ningsingjari. Thank you. Ravguangc rui na dai na siam dau lou sw diu, na bang editing hei mei, coloring lou sui mei. Ani camera na skill hei mei tei, Ravguangc rui na ni ro khou, Ravguangc rui na dai na siam dau di diu ta mei tei na, na zat rui tha dau kan the. Na, Kanei mi khou, mi tuang, direct mei Ravguangc tuang, Almighty God tuang, album nam kai khang, wei ngan khou, aran na rui ni, director ni sw, composer ni sw, lam kaguayna, ai sw bam ngan khou, sa kita bam ngan khou, sa kisa thai, record lam hai ram khou bam tina ni, mei san thu sw no, hai tina. Papai bang na, kena jet hai rau kamei ni, pai na talented na ni ui the. BBS khou, pai na kanang tina, bam ni nang khou. Mi tuang nei hai, ra ko lam ta na. Album tuang thau thei, tamei nei hai. Man se ma ko ra ko the. Ai ka ta tu tam ma ni sa ta sa ma ni. Amei director ti sw the. Tiki. Bam man ka kaina ko ta, abi bam bam the. Kating ko phone, phone album nung thau the. Salo na kamei ni, directing kamei ni, sui sui na salo lo the. Na, zin thai lo, thai mei. Kaina tini wang lo po, thau certificate hai. Loi lung pa sin la lo po, thau thai mei. Ba, thana nai ni ko lo po. Thana nai ni, kuna de, gan, bam ni zau lo the. Fit de, lu ni, kamei hei aram singnei nung kau khou song sang sw kham the. Eh, si the, last year de ni. Na, thang ko the. Na, na sui na, guanglou bammei nunc guay, ani hei guang na bam ka gani ka tham nai na, namlou na, guang na sui, guanglou bammei guay the. Dai na thang ko the, na. Guang bammei, baby guay the tho. Last khou. E, present kana, atam su pri, e lo ne, mei de photo kan, thai, thong ki thai.